E fia koe e takele ki te mea nei? Fitu. 7 minute. No, oh, the airport. 10. 10 minutes. 6:05 this morning. Yeah, boarding is at 6:45. So, come this way. Oh, come this way. Oh, that's not possible. Where is it? Okay, then we'll leave home because I'm coming, dropping him and then come back. So drop off the next slot. Where we go, okay. Oh, is it up? 6:05. 5:40, what time is it? 6:05. Because I'm on sort of like, yeah, and pick up these guys here, and to make sure they clean, supervise. Boss. Just about the same road. Laugh like a lady. Let me make you famous with that saying also. It's your saying. Laugh like a lady saying. Sau, sau ta te malu nei. E ta te malu nei. Sao? Ke nofo tatou, koe tino e mafi e olo, ne? Thank you, sponsor. Thank you, sponsor. Thank you. E fiko, ne? Come to Melbourne. Yes. Say hi for the camera. Bye. Sausala muna te pese nei. Oi, vale, bota. Se a? Can't do me trouble. Thank